Bujur ninta man Tuhan, i ja bas paksa enda pe, iberekenNa kesempaten man kita, i bas nangkih nusur-nusurna matawari enda. Jadi, kutujuken lebe man anakku ras bebereku. Alim Kartini, i jenda kami nakku, enggo pansuk tinder kalimbubundu, engkapen bekas penenahkenndu, engkapen ndungi perdaraten kempu kami, si Lot meriah kal ukur kami nakku i bas wari enda. Enggo dung kempu erjabu, maka enggo dung kempu erjabu, kam ikataken enggo cawir metua nakku. Sehat-sehat kam nakku, jenda nari ku lebe enda. Maka bage ningku nakku, i jenda i bas paksa enda pe, kam idah kami nakku mejingkat kal kam anak beru kami, Perangin-angin mergana. Adi lenga dung dahin kami nakku, lenga kam usur mulih. E makana kami pe mamandu ras mamindu enda kerina. Idahndu pansuk tinder denga kami i jenda. E maka, sehat-sehat kam nakku, ulanai kam magin-magin, sehat-sehat kam ku lebe enda, i ja enggo kempu kami erjabu, em kan pemindon kami kalimbubundu. E maka meriah kal ukur kami, enggo dung enda bas wari enda perdaraten kempu kami, nterem kita ndai pulung, malem kal ateta, malem pe ate Tuhan. E maka si peduaken kutujuken man kempungku duana, si Lot ras Fitri. I ja ndai nina nini bulangndu ndai, mengaku nge kam bas tengah-tengah jabu kami Sembiring mergana, kam beru Sembiring nina ndai. Ngaku bulang nindu. Adi bage, adi tehndu bage maka sikeleng-kelengen kam. Ula kari bagi kami pagi kam, la sikeleng-kelengen. Siajar-ajaren kam Lot, bagi lagundu ndai, nakku. Ma banndu ndai sada arihen nindu ndai, ma bage. La sitogo-toganen nindu. Jadi e ilah pagi banndu ingetndu bas lagundu ndai, nakku. E, uga pe sukses naring bas perjabunndu, Loudra. E maka, i ja pe kam kari ringan, nakku, adi ras nandendu pe kam Lot, e kelengindu kal nandendu e. Ras bapandu e, ia enggo metua. Tehndu nge turangndu si Wardani, ia ndauh. Maka kam pagi tah sada rumah, e kam si ngeteh sa uga nandendu e ras bapandu e. Kelengi nandendu ras bapandu e. Bage kelengindu ka aku kalimbubunta, ia oloken, bapa i ka si kelengi, la kelengi ka kalimbubunta, kelengi ka kalimbubunta. Kam pe beru Barus, seri pengidahndu, ya, kelengi ka bibindu e, nakku. Siajar-ajaren kam si Loudra. Ma enggo kempu ninina, bage maka meriah kal kap kami natap, nini bulangndu, nini karoundu, sangana nterem kal kami jenda ninindu. Jadi kami si reh e ninindu, jadi ja ka pe kami reh tenah, reh ka kam. Adi la kam banci reh duana sekalak, gelah malem ka ate kami. Ma bage, nakku, beru Barus? Panjang perjabunndu, nakku, sehat-sehat kam, jumpa matawari, jumpa bulan kam, nakku, ya. Maka enggo kam rebih ngaloken pasu-pasu Dibata nari, maka ula bas e ngenca kam ku gereja. Ikuti tata gereja, masuk perpulungen nina ndai kubegi e. Masuk CU nina ndai, ikuti kerina, ya, nakku. Nah, sehat-sehat kam duana, gelahna malem kal ate kami kalimbubundu. Ma enggo, nakku, ya. Aku pe labo ndekah kal ngerana mereken kata, katangku enda pasu-pasu Tuhan, bujur. Mejuah-juah lebe kita kerina pulung i jenda berkat perkuah ate Dibata. E maka aku pe sitik ngerana ngataken selamat man kempu kami si erjabu, baik si dilaki ras si diberu. Seterusna aku emkapken nandeku sembuyak ras nini si Alim. Ras ninina. Jadi gelah enggo tehndu bage oratna, jadi ban aku pe kurang sehatna, maka kubereken seterusna man anakku. Bujur man Dibata kita aturken kerina bas kesempaten enda. Man si nihamati kami kalimbubu, bage pe anak beru kami si erkerja, bage pe teman kami sidalanen. Khusus man anak beru kami, Bang Alim, mejuah-juah kita kerina, cawir kam metua bage pe ras ka. Ya, mudah-mudahan kita jumpa panjang umur. Bage pe man bebere kami, Lodra, kelengi rumah tanggandu, kelengi jabundu, bage kami ras Fitri. Mudah-mudahan kita kerina gedang umur, bage pe lit setenah-tenahen kita pagi seterusna. Bage ngenca kata bas kami nari, mudah-mudahan sukses. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Dibata. Meriah dingen remengka ukur kami ngidah-ngidah kam anak beru kami ras temanndu sindalanen kerina. Ersada arihndu, janah reh bacinalah pagi siban bagenda rupa. Man kam anak beru kami Alim ras Kartini, selamat kam pejabuken anak, sehat mejuah-juah, murah rejeki. Man kam Lodra ras Fitri, selamat nindu aku menempuh hidup baru. Mudah-mudahan jenari terus pudi berbahagia, jumpa bulan ras matawari, makana reh riahna siakap rusur pulung. Bagenda me kata bas aku nari. Bujur. Ya, pertama lebe bujur man Tuhan, sebab pengarak-arakNa lias gelah tena enggo banci kita jumpa i jambur. Jadi persadan litu enda dem alu keriahen. Jenda kami rebelas tegelar emas ngalo perkempun. Jenda ningen kami, siamati kami kam lebe kalimbubu seh ku puang, apai pe la ipeli kami. Jenda man bandu khususna lebe, man bandu turang kami ras silih kami. Enda terakhir perjabun bere-bere kami. Adi ningen kami, kami kalimbubundu. Selamat, sukses kami perjabun bere kami. Reh buena pencarinndu, sehat-sehat kam jenari ku pudi. Gelah kami pe la mbiar-mbiar nuriken kai sura-sura kami nandangi kam. Adi enggo melala i kersenndu, bage kuakap. Jadi man bandu kam bere-bere kami. Duana. Selamat kam mateki jabu si mbaru. Kam enggo pasu-pasu, i bas Katolik, i bas Dibata erkalaken Pak Pastor. Jabun enda, ai kam butuh lebe kesabaren. Jenari butuh perhatian. Bage kuakap ia. Jadi adina si dua pagi ipakekenndu i bas jabundu, silang uga kal pe pagi enda i bas perjabundu tetap langgeng ia, bage kuakap ia. Maka sada nari, erkiteken i bas perjabundu enda, kam ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari, maka ningku i bas si enda ola tedeng janji ngenca, ya, sebab janji adalah utang. Makana kai si enggo ibelaskenndu i lebe Tuhan bage pe i tengah-tengah perpulungen enda kuakap harus nge enda itepatindu. Maka ola tedeng ku gereja ngenca untuk memenuhi kewajiben, tetapi dari dasar hatindulah. Arah ketutusenndulah ngikutken Tuhan, gelah banci keluargandu pagi keluarga si iberkati oleh Tuhan. E maka ningku, kam i bas paksa enda, buatndu beru Barus, ninindu ntah pe undungndu ningku, beru Barus kuakap, adina turang kami nandendu, enggo metandaisa uga kerna sipat-sipat beru Barus enda. E maka ningku, kam buat beru Barus enda labo erkadiola, ya, labo erkadiola. Sebab adi beru Barus enda cukup perhatian. E maka dikataken kenca pagi teman enda kam lit i bas keadaan susah, tentu la banci lang ia pe i bas keadaan bersedih bage ia. E maka berusaha gua maka banci dat tambar bage nge usahaken beru Barus e bage kuakap. Labo erkiteken dekam, aku merga Barus, labo erkiteken bage. Aku enggo kuangka uga kerna beru Barus e bage kuakap ia. E maka enda me kerna kata si banci kubelasken, i ja lebih kurangna ula tama-tama ukur, tapi tama kejuah-juahen man banta kerina. Selamat berbahagia menjalani rumah tangga yang baru. Bujur, Tuhan Yesus masu-masu. Lit.